Nalbari bolo ngo khelika. সেইকাৰণে পাদকন্যা হিচাপে ভাৰতত যদি প্ৰথম পৰ্যায় হিচাপে যদি অসম ভিত্তিত খেলি থাকতো ফাৰ্ষ্ট পজিশ্যন। Ekdom ngo aipé mélíksudu:né bí mébolung. Tani dé. Abotani Mili ao kumríksupo:dung. Sé ngo. Apíng kumpasudung ngoluké koda Abotani Mili ao bí silo dung ngo sé Dhakuakhana Amloki Kutum do:lung ara:sé. So silo nolum aipé mé:popénam agomko lubipé émna mé:dung. Nolu ka:begdu:pé ngok back side bé ané opé abu opé dumdum lu:pi ru:ru:la so, sémpé kangkanopé yamlenbomna gídung aru supak yamríksukapé gídung. So kapila sé agersém gerdun, édé do:yídém nolum ajjo:ko ngo supak lukankíbipé. So sé Amloki Kutum do:lung ara:sok du:né Lolit Kutumké la: Niru Kutumké otér omé Liza Kutum bí All Assam First Rhino Cup Taekwondo Championship 2025 do bí Taekwondo competition bí ika. So, odo competition do bí first championship dém pa:la silo sémpé do:lungé mé:po mé:pola kangkanopé bím royam popé sémpé, ai kangkanpé, jikunu khel do ai kangkanpé kheliyépé émna so, bím yamríksunam ager tani ém gerdungku. So, Liza Kutum bí kapé édémpé success langkan aru bím sé:ko bí help dagan aru gutei do:yídém ngolu silo tadla bíkkolok langkanyé, ngolu video sém aru agolopé ka:po:la da. Odokké sé:kai ngok sé channel sém anupé ka:mílo, please nolu like, comment, share, odokké subscribe ipénamdém mitpansuyoka. So guys, ka:to odokké supak sé seleng gasor kokki kangkanopé bím pua:dungku. So ka:to sé main gate. Wow. Odokké supak mé:po mé:pola supak raisé todo. So guys, odokké supak sé yamné yamnésopé yampu momtang kubo odokké, silokké sé jitu mé:po mé:pola annébo bírrang aru so, do:lu:so gutei tani:é silo mé:po mé:pola sémpé yambomdungku. Kapil sémpé yambomdungkun aru nok khel dé okkon aru no okolo kapé khelikapé gíge:la, sé silokké sémpé ngoluk ukum érang, do:lu: tani, nok angé bírrang, mitur kutumém sémpé mé:pomodungkun? Édé do:yídém ajjo:ko lukutoka. Nok aminém first ko. Ngok aminém Liza Kutum émdak. Odokké. Do:lung okolon? Do:lung Amloki Kutum. Odokké nok khel dé okkon? Khel dé Taekwondo. Odokké Nalbari bolo ngo khelika. Oko level né, state level né, international level né, state level né? State level lo under 44 junior khelika ngo, girls. Odokké ngo odo duijon dolo do khelibekto. Khelibekla odokké ngo first ém pa:tobona. No sé Taekwondo sém no sémpé state level lo keibarko khelikítagbo? Ekbar ngo first time. Eibar first time. Ei first time do no jikidange:l gídungkuna. So oko gold medal dé okkon, gold né okkon né? Gold. Gold medal ai. Aru no jila bhittit jitu, district level lo no keibarko sémpé jikikítagbo? Ngo district do ekbar ngo khelikítak, ngo third ém pa:to. First khelida nama. Nom sémpé je nom khelidopé ba khelidopé nok, sé:k hohai hoitai dagan? Sé:k nom besikoi mane support ja dagan? Nok o: bí né, ba:bu bí né, ba sé:kai nok aru du:? Ngok apa dé support dagai, odokké ba apa dé. Odokké parents ko ngom support dagai, teacher ko ngom support dagai hupé. Hupé ajjo:ko dagom support lamda okka arakko. O, odokké nok porinam? Porinam ngokké class 9 é. Oko school lo? Kaizen Academy, Dhakuakhana poridang. O, poridang. Thank you. Odokké nok méngkípé kapé silo, ukum éra:sopé sémpiné dé ainé aminko ngolum boma:bituku Liza Kutum bí. So noluk, nok asin dé kapé mé:dan? Ngo asin dé sémpé mé:dang, ngolukké omé jum so otéro wa. Otér omé dé ngolukké sémpé khelikapé gíge:la. Ngo ukum éra:sokké buli nohoi, do:lu:sokké buli nohoi, Kutum opé buli nohoi. Gutei Okhom, Okhom, গোটেই ভাৰত। তাতে পাদকন্যা হিচাপে bulukké তো টাইকোৱাণ্ডো এই। গতিকে টাইকোৱাণ্ডো dé তো létíkkokki lagdak। সেইকাৰণে পাদকন্যা হিচাপে ভাৰতত বিভূষিত হ'ব লাগে। এই ধৰ্মৰ প্ৰদীপখন যেনেকৈ জ্বলি আছে, জলাঞ্জলি হৈ থাকিবলৈ। Nolu apíng réngam nokké ngolu akhirbadém ko:dung. Thank you. Odokké bíkké oué sé du:nam pidak, ajjo:ko kangkinsupo:pé. So odokké nok omé sok légapé bhut bobissote kapé ipé imopé émna mé:dan aru agolopé? Ada mupai kaila yampo agbarikédopé apíng asirbadko bibilang. Ngo omé sa, jate supak je kabomtak kuji yampo ropé inadam yama:yadopé aminko gémodopé apíng asirbadko ta:to ya:yo. Anda bo apíng okaiko asirbadko kodung. Ke sé bíkké babu, nok amindém. Ngokkam Lalit Kutum anta. Lalit Kutum ai. Oroke, bík amindém. Ngokkam Niru Kutum. Niru Kutum ai. Lalit Kutum aru Niru Kutumké omé okkon. Oter ommo we. Lija Kutum bí silo sémpin amanko ngoluk raijém mé:ponam amanko Okhom totha silo sém mopíné aru yampo Bharot so kelikap giye aru Bharot bahiroto kelikap giye. Aru no agborainam légangé nok asindé aru édíko kapé bím sestadém iboin. Ngo sémpé mé:duna bím, jodi supagé prothom porjay so jodi Okhom bhittit kelidak do first position ko nampé bomna gétakku. Lékota jodi aru édémpé kelipénamko lenmílo ngo aru parile gípé danna gídanna aru bím sém sém aiyané khel protijogita kídí ngo kangkanpé gíbo gíbolana. Ngo bím aru agborai nibo parim niki ém ngo asin sé mé:du. So guys, oroke sé do:lung sokké ngoluké opínlok sé Kutum, Kutum opínlok president ai. Kutum opínlok presidentsin oroke Lija Kutumké bík babatta. Oroke nok amin dém. Ngok amindém Podmonath Kutum. Sé do:lung sé ngo eke poriyal aru ngo sé ko:né sém na ngo kinmanga aiyopé. Je édémpin, je bí sémpin okaiko je lok bík okaidé séko son kinmang dei. Bík dhorok bík ikainé dé. Édém ngo kinmanga aiyopé Lija Kutum bí na. Kintu bík Lija Kutumké ba:bo Bumajani High School lok master. Dei. Kintu bí sé omé sém je sémpé bolok Dhakuakhana létak. Dhakuakhana létak pison na bí sém sémpin agerko je gerra dung. Mane bí ekdom ngolai pé mélíksudu na bí mébo dung. Tani dé na. Mane porhar uporiu. Ekdom mane koi no bí kaipé agerdém gerra dung. Dei. Émdolom na ngolai etai kotha bhabisu je dhorok bí sé ko:né sé na bulu sékai mélung. Je ngoluk sé dhorok opan dhorok ngoluk do:lulok kai. ধৰক একদম বিশ্ব চ। District লোক অসমলৈ গৈছে, অসম দৰবাৰত গৈছে, এই তাৰ পৰা আকৌ ভাৰতলৈ আকৌ ভাৰতলৈ, ভাৰতৰ পৰা বিশ্বলৈ গৈছেগৈ। বিশ্বলৈ। এনেকুৱা চুপাং না, ধৰক, এটা এছিয়ান গেম কিদি দো নাই। Ngoluk এটা উদাহৰণ আঙুলি মূৰ চলুং যে অকাই, এটা গোহাঁই দে না, লভলীনা। লভলীনা, লভলীনা গোহাঁই। আমাৰ লভলীনাংকে বাবুৰ পৰিয়ালটো কেনেকুৱা বস্তু? ধৰক, এটা বা হিমা দাস বুলু। হিমা দাস বুলু কেনেকুৱা? বুলু কিন্তু এদমপিন খেল কিলা না, নিশ্চয় অসম জিনিছে, ভাৰত জিনিছে, অসম জিনিছে, ভাৰত জিনিছে বুলু। আৰু আয়ুক পৰিয়ালে এই নিশ্চিতভাৱে চোৱা-চিতা কৰিব পাৰিছে। পাৰিছে। Bulu ka:la dungku émala. Thik. Édémpé ipé lagidagam na. Ko:né sei né ipé lagidagam na, gutei Mising réngam Okhom song apí dé Mising réngam légéla na, apí dé Mising réngam asirbadko lagela, Kutum opín so asirbadko lagela na dei. Manggasunam mane somaj sevok, Manoj Kutum, oroke bíkké ommém dag Lija Kutum, sob gadokusom. Aru agolopé, royampopé, silo state level, yampo international, aru biswo songolu joipé lagiye. Sémpinérém nok kapé, hoy édém kapé ipénam édan, aru kapé imopénam édan. Aru bí sé ager sém dé gera ukum so gílangkula, nok asin kérére ba Kutum opín phalor pora aru nok byoktigoto phalor pora ki onubhob? Prothomote ngo Abutani mílyam kumríksupodung. Sé ngo omé Lija Kutumké, jitu bík sé amin. Aru jitu bík parodor sita. Bík jitu parodorsita. Sém bomam kunam sém ngo sémpé luye. Longko amloki, supaksin amloki. Aru mane odo amloki ong omang odo mane ngoluk Mising omang. Sémpé lenpé lagidak. Sémpé lenpé lagidak. Sokisin taniyé turra dak. Turra dak. Orok so ngo etai kotha kom je, séko sin sém, rokhaipé lagimang, aru bím so ngolu jiman pare Jiman pare sohai sohojugita dibo lage, buja pora, mane, bujaipé lagidak, sikaipé lagidak, aru bí agolopé kangkanpé sa:pé lagidak. Émna ngo phalor pora, Ru:né Pí:né kolok, Do:nyi Po:lo kolok, ta:to ya:yo kolok. Apíng. Apíng réngam sém ngo kolok, péyo sém ngo lukabdumang, ngo takam Mising réngam sém nokké, ayangko kodung. Ayangko kodung. Nolu kangkano Lija omé kangkanopé. Aru taléto:pé gíbala lagi. Aolopé mane ngo asin asagam sak légéla. Ngo omé sok légapé. But bhobissote sémpé aru state level, central, state levelor pora central leveloloi gusi jabor karone moi asirbad, dhonnobad gyapon korisu.